সিলেটের বাজারগুলোতে ডিমের দাম হঠাৎ করেই অস্থিতিশীল। এক সপ্তাহের ব্যবধানে খুচরা পর্যায়ে ডিমের দাম প্রতি ডজনে 20 থেকে 25 টাকা পর্যন্ত বেড়েছে। 7 থেকে 10 দিন আগেও খুচরা বাজারগুলোতে যেখানে এক ডজন ডিমের দাম ছিল 140 থেকে 145 টাকা, মঙ্গলবার সেসব বাজারে এক ডজন ডিমের সর্বনিম্ন মূল্য ছিল 155 থেকে 160 টাকা। পাড়া বা মহল্লার ভিতরের দোকানগুলোতে কোথাও কোথাও 170 থেকে 175 টাকা ডজন পর্যন্ত ডিম বিক্রি হচ্ছে। সিলেটের খুচরা বিক্রেতারা এখন প্রতি কেজি ব্রয়লার মুরগি সর্বোচ্চ 175 টাকা দরে বিক্রি করছেন। একই দামে মিলছে প্রতি ডজন ডিমও, যার ফলে মুরগি-ডিম এখন একই কাতারে অবস্থান করছে। অল্প কয়দিনের ব্যবধানে ডিমের দাম হঠাৎ বেড়ে যাওয়ার ঘটনা বাংলাদেশে নতুন নয়। এবছরের শুরুতে জানুয়ারি-ফেব্রুয়ারি মাসে কয়েক সপ্তাহের ব্যবধানে ডিমের দাম ডজন প্রতি প্রায় 30 টাকা বেড়েছিল। পরে দাম কমে 140 থেকে 145 টাকা হয়। আর এই দাম বৃদ্ধির পিছনে একাধিক বিষয় কাজ করছে বলে দাবি করছেন ডিম ব্যবসার সাথে জড়িতরা। ট্রেডিং কর্পোরেশন অব বাংলাদেশ, টিসিবির হিসেব অনুযায়ী, দুই দিনের ব্যবধানে প্রতি হালি ডিমের দাম 7 শতাংশেরও বেশি বেড়েছে। গরিব ও মধ্যবিত্তের আমিষের সবচেয়ে বড় উৎস ডিম। মাছ মাংসের দাম বাড়তি থাকলে ডিম দিয়ে আমিষ ও প্রোটিনের ঘাটতি পূরণ করা যায়। কোথাও কোথাও সেই ডিম এখন একটি কিনতে গুনতে হচ্ছে 15 টাকা। বাড়ার কারণে তো আমাদের কাছে সবচেয়ে বেশি প্রভাব পড়ছে, আমাদের গরিবের জন্য, মধ্যবিত্তের জন্য সবচেয়ে বেশি সমস্যা, যে আজকে আমাদের বাচ্চা কাচ্চারা নিয়ে ডিম খাওয়াবো, মানে ক্রয় ক্ষমতার বাইরে চলে গেছে। আর সবচেয়ে বেশি জিনিস হচ্ছে যে আমরা যাও কিনতে চাই, কিন্তু বাজারে আইসা দেখা যাচ্ছে প্রচুর পরিমাণে দাম, 52 টাকা, 55 টাকা ডিমের হালি। কিভাবে আমরা খাইমু, বাচ্চা কাচ্চারে কিভাবে খাওয়াইমু? ক্রেতারা জানান, ডিমের দামে এখন মুরগি পাওয়া যাচ্ছে, এটা শুধু বাংলাদেশেই সম্ভব। গরিব ও মধ্যবিত্ত মানুষের এখন ডিম খাওয়া ছেড়ে দিতে হবে। বাজার তদারকিতে সরকারেরও কোনো পদক্ষেপ দেখছি না, যে যার ইচ্ছা মতো দাম বাড়াচ্ছে। তবে ডিমের এই দাম বৃদ্ধির কারণে সঠিক উত্তর নেই সিলেটের ব্যবসায়ীদের। ব্যবসায়ীরা জানান, গত কয়েকদিন ধরে ডিমের দাম শুনে অনেক কাস্টমার গালাগাল দিচ্ছে। অনেকে বুঝলেও কেউ কেউ মনে করে দোকানদাররা ইচ্ছা করে দাম বেশি চাইছে। তাদেরকে কিভাবে বোঝাবো যে এখানে আমাদের কিছু করার নেই? পাইকারি বাজারে ডিমের দাম বেড়েছে বলেই খুচরা বাজারেও দাম বেড়েছে। ব্যবসায়ীরা বলছেন, সরবরাহে বিঘ্ন, উৎপাদন কম হওয়া এবং উৎপাদন খরচ বেশি হওয়ার কারণেই ডিমের দাম বেড়েছে। আমরা যে ডিলারর কাছ থিকি ডিমটা কিনি, তারা যদি আমরা ফোন দিয়া কই যে আজকে আমরারে ডিম দেউকা আপনি 30,000, তখন তারা কয় ডিম নাই, শর্ট, তো বাড়তি দাম হইব, অল্প করি নেউকা। তখন আমরা 3,000 বা 2,500 ওরকম পাই। তো দুইজন তিনজনের কাছে মিললে আমরা প্রায় 4,000 আর 5,000, 6,000 ডিম লইয়া এক আড়তো বই। বইয়া ই অবস্থা দেখা যায় আমরার কর্মচারীর বেতন অয় না, ঘর ভাড়া অর না, তো অবস্থায় আমরা কোনোরকম চলরাম আর কি, কষ্ট কইরা। তখন সঠিক যে ই ক্রাইসিস বা শর্ট, ইটার কারণটা আমরা সঠিক জানি না, কে বা কারা করের, কিন্তু আমরা ডিম সঠিকভাবে পাইরাম না, যার কারণে ডিমের ক্যারিং বা বাড়তি খরচ পড়ের, এই কারণে বাড়তি দামে বিক্রি করা লাগে।